Əziz va hürmətıka yiqbı! Yişde milletna, cəmə'ətbışda salamatiyvalla vixhena. Yiqbışda hürmət hexxa vixhena, milletın do axtı qixhen. Yiqbışda kok, bina it'umba vixhena. Har xaa ək'elnan, xayırkan yişba vixhenme. Ək'elnan, xayırkan yişba, duxba, yişba vixhenme. Yiqbışin fıkrı mebınbışis pisın ha'a dexhen. Ək'el, abır, həya vixhena. Xivaaşee davatbı ixhenme. Məzdıkee imanana dibir, mektebee ats'aalana mü'əllim ixhena. Yuxhanın yivaaşin t'et'bı ixhen. Yiqbışin yik'bı şadda ixhenme. Yiqbışde yik'bışeedın metlebbı bıkır ixhenme. Gırgınbı mıradılqa hiviyk'arenme. Allahna mərhəmət hammaşe yiqbışil ooa vixhena. Nehaq'ınçike hivacenme, hüvhərna yəq cennetne yəqqına vixhena. Allah yasam. Yiqbışda sağvalla vixhena.